Mandi di YoupalTubo, chiste gnove muse, la mê, us partarà a scuvierzi i plats tipics de nestre regjon. Quindi preparait i pirons e metêtsi comuts, che in Friûl si mangje ben, ducj lu san. Il nestri Friûl al à plats e prodots bunonons, cognossûts dapardut, dal prossut di San Danêl, cussì delicât, al lidric cul poc, cussì bielont. Parcè che sì, a nô furlans nus plâs cuinçâ le salate cul purcit. Buine. Ancje se il miedi mi à dite di mangjâ tante verdure. Ma al è un altri prodot nassût di chistis bandis, in Friûl, un dolç che al plâs une vore e che ducj a cirin di imitâ. Forsit le gubane cu le sgnape? No, un dolç fat cul ûf, sedi il ros che il blanc, il mascarpon, i savoiards, il cafè e il cacao amâr. Ven a stâi il tiramisù. Cemût? No savevîso che il tiramisù al è furlan? E po no po. E par jessi plui precîs, al è cjargnel. Forsit cualchidun us à contât che al è venit, ma no, no, al è propit furlan. Ma no vê pôre, cumò o sistemìn dut. Prime di rivâ in Cjargne, sclarìn che un prin fradel dal tiramisù al è stât la Coppa Vetturino. Si la faseve a Pieris za tal 1938 e al jere un dolç cul pan di Spagne, il zavaion e il licôr, servît juste apont intune cope e preseât dai comensâi triestins. Veju ca che a son. Al jere cussì bon che al rivave a tirâ sù. Cumò però o lin dentri te Cjargne selvadie, a Tumieç, tant par jessi precîs, dulà che le coghe dal Albergo Roma, Norma Pielli, tal 1950 e decît di cambiâ le ricete dal dolç Torino, fat cun savoiards e creme di sponge. Ce fasie in pratiche? E gjave le sponge e i met il mascarpon. A tire vie il licôr e zonte il cafè amâr, creant il dolç come che lu cognossìn in vuê. Sul imprin, però, lu clame trancia al mascarpone. In chei agns a Tumieç a rivavin tancj turiscj triestins. Buçutis lôr, eh? E l'Albergo Roma al jere deventât une fermade obligatorie par lâ a cerçâ chel dessert, cussì gustôs e ricostituent di rivâ a rimetiti in pîts dopo une biele zornade su la nêf. Un dolç che al tirave propit sù. Sintint chês peraulis, la idee pal non e jere clare. Al jere nassût il tiramisù. Parcè alore ogni tant si sint a dî che al è venit? A Trevîs, intai agns 70, tal locâl Le Beccherie, a fasevin un dolç a base di pan di Spagne, cafè ristret, creme di mascarpon e ros dal ûf, cul cacao amâr spolverât parsore. Il non che i vevin dât al jere tiramesù, scrit par venit. Tai agns a son stâts une sdrume di dibatiments su cui che al veve inventât il dolç par prin, ma tal 2017, midiant di tantis provis e testimoniancis, fintremai i scontrins cul non dal dolç parsore, il tiramisù al è jentrât te liste dai prodots agroalimentârs tradizionâi dal Friûl Vignesie Julie, ancje se la cuestion e cree ancjemò cualchi ribecade. O disarès che al è rivât il moment bon par un control cualitât. Testìnlu! Se chist video us à fat vignî gole di une bune fete di tiramisù furlan, viodêt di fracâ sul poleâr, iscrivisi al canâl e bon pitic! Mandi!